Unu, Wok, mak abai merepot de, Wok. Ba, bela umai, Wok, iyo ba de. Kerjo te unu, Wok, ba iyo ba menang belajar lawi perancang ba kerjo gi jano bae gi. Awo sibuk. Awi o ba sibuk ya. O ba. Penting halal. Amin. O ba de, Wok, alhamdulillah sehat baik, Wok. Alhamdulillah sehat. Indah, ucen sadar gi, Wok. Oni. Ai. Iyo kileak sa, uku madeak ni kileak, uku melepas sanan unu yo. Angel, kata Angel. Kilo dikak memang malas sa, coa bakea mula mulu kaka baca di api, kecuali ko. Alah, bas tancang banyak, uku madeak ni kileak sa, asuak bae. Asuak kui em laun bau, bibia bebek pulau. Iyo, sesiang titik, bang laun. Oh, iyo. Ku coa ku namen bawa, ti ku ba coa ku namen ku bae, coa manis, coa. Bak bungut ku au. Lah, maro nyo kileak cang, kileak sa cak bungut ku madeak nyo, Wok, iyo. Ade de bak. Ade, Wok. Ade, salah, Wok, kileak sa, Wok. Nua, nua. Makai dah, Wok. Au. Biar rajin, nana ro, Wok, jiwo ngesok, saya pedang. Tulung ko meh gio, sanan unu, Angel tun Plang Liak, Stephen tun Semlako. Ko menini si bebelek keluar negeri, bebaso, baso Indonesia. Stephen ngen Angel, Angel tun Plang Liak, Stephen nam coa be Plang Liak, coa ke Semlako. Au, sebaso igai. Bebaso, Wok. Mak kau idong, oh, muka minyak, minyak, minyak. Coa tu, oh, sahut tu, sahut ya. Bajau. Plang Liak, mai Semlako. Coa, amen coa ke Plang Liak, kau mai Semlako. Weh, si Pandu. Au? Gua malah sebaso. Coa be ku madeak, bukan memang Plang Liak be mai Angel dio dah. Tapi kita bagian ni, anu? Ah? Stephen ngen maten nu. Angel ngen unu ngen nyuan nu. Si apo belek keluar negeri, baso Indonesia. Ah, baso igai. Walau belau. Au, au, au. Lebah, sidak rajin, sidak buat, ya. Pada si sesuai, coa ku namen gen, kalo nak kerjo jano gen, nak mun Jakarta yo gen, Wok, bisi. Luak jano gen, uku mai up si, ba, luak ba. Nyo si pacok, yo, nyo sawi tun dau, ba. Si jatuen. Awi uku, ba, kenam, yo, ba, dio merancang arak bajau. Lecet, ba, dio asal ade kerjo, yo. Au, ade kerjo. Oi! Jano gen? Uku bi bilang, dek, nah, alah mai Plang Liak, alah mai Semlako. Cak gen, gen Angel dio. Angel. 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 Siapo dio? Oh, dio asal ajual 100 juta dio. Nano ko madeak sebaso. Bukan sebaso. Dio gen, nah. Lah, ko madeak sebaso, kan? Au. Je sebaso, nah, ko madeak ro, nah, sebaso, nah, sebaso, nah, dio yo. Angel. Tapi tu dio ni Angel. Si baso Inggris yo. Lah, nano ko madeak sebaso Indonesia, lah ko madeak baso Inggris yo. Coba. Angel. Dio Stephen. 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 Angel, coba. Angel, Angel. Dio Stephen. Ha. Stephen, yo Stephen. Dio baco kena. Caro gen kena mun. Bawa. Baco pun bila, oh, lo, lo, bukan, yo. Tapi dio bodong di bawah. Yo, si madeak. Sabar, sabar. Si madeak, Wok. Yo, Angel, Angel. Coa salah ku dio. Alo temi wa pengadilan yo, yo, yo. Uku nam. Lah, kak, ro yo tak dio bagian daripada wa. Si baso tu dio, cuma dio. Angel. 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 Nanti juga dah. Stephen. Dah pernah kenal ni? Stephen. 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 Ayo, ko di luar, ko di luar, cuma. Kepada bahasa Indonesia. Dia beri bahasa Indonesia. Siap nama dah, pokok dia ko di luar. Dia bawa dia. Sabar, sabar. Lah, bukan aku. Si baca senang pula sekolah, dia cakap dengar. Sekolah gak bolos. Goblok dong dia. Oke.